सारी दहिया गिरी गे बलम की आंगराई में, सारी दहिया गिरी गे बलम की आंगराई में, बलम की आंगराई में, बलम की आंगराई में, सारी दहिया गिरी गे बलम की आंगराई में, सारी दहिया गिरी गे। दो दिन से हमार छोटकी पतोह आई बा। जब से हमार छोटकी पतोह आई, तब से ये दोनों भिखमंगवा के बिटिवे का जनी का करत रहत हिन, एक काम नाय तिरात है। का जनी कहाँ रहत हिन, ना टाइम से खाना बनवे, ना पानी बनवे, ना कुछ, ना कुछ। वही हमरे छोटकी पतोह ही पटीदारी करत रही हैं। ए भिखमंगवा के बिटिवा, भिखमंगवा के बिटिवा, ए भिखमंगवा के बिटिवा, तोहने दोनों मिला कहाँ हया, नाही सुनात बा? काव है अम्मा, काव कहत हो? कहो, तोहरे दोनों जनी बैठ बैठ पान कूचत हो, जब से हमार छोटकी पतोह आए। आज के बाद हमार छोटकी पतोह एक तिरिन न तोरे, जानो। जौने दिन से आई बा वही दिन से कहे है कि ओसे एक काम न करवावा, लेकिन दोनों जनी जब हम कहूँ डोली जा तो वही से कुल काम करवावत हो। हम कुछ नाय कही थे अम्मा, करइ क कुछ नाय, छोटका अपने करा थी। हाँ, त जान लिहो, आज के बाद ओसे एक काम नाय करवावे के बा। ठीक बाटे अम्मा, कौनो काम ना करवाई छोटका से। ए, कहाँ बाटे भिखमंगवा के बिटिवा? ओ का करत बिया? पिसान सानत हैं, रोटी बनवे जात हैं। जा, जा दोनों जनी जल्दी से बनवा। मैं अलबेली पढ़ी लिखी मोर करम फूट गे अम्मा जी, मैं अलबेली पढ़ी लिखी मोर करम फूट गे अम्मा जी, मोर करम फूट गे अम्मा जी। मैं तो छैल छबीली नारी, मैं तो छैल छबीली नारी, नाचूंगी जरूर हो, मैं तो छैल छबीली नारी। कहो दुलहिन, तू आए हो पानी भरे? उनके दोनों जनी काव करत हैं? बैठ बैठ पान कूचत हैं। के कहिस तोहका पानी ले जाए, बड़का कहीं, छोटका कहीं है? ई सासू अम्मा, हम अपने आए हैं, अपने दोनों जीजी काम करत हैं। ए, कौन काम करत हैं? हम तो नहीं जाने कि कौन इतना बड़ा पहाड़ ठेलत हैं दोनों जिज्जी तहार। आज के बाद से तोका एक काम नहीं करे को, कई दफा समझाई चुकी है, तोका कौनो काम ना करे को, दोनों जनी बनाए बनाए दे हैं तो खायो, है ना? और गिलास तक नाही धोवे क बा, पानी ले हो तब दोनों जनी से मांगो। ठीक बाटे अम्मा, ठीक बा। ये हमरे घरे के हलिया, हमरे घरे के देखत है दोनों जनिन के, ए दोनों माइन खटिया छोड़ छोड़ ऐसे चली गे हैं, बिस्तर नाय बटोर के धए पाई, का जनी कितना बड़ा काम रहत है। ए दलिद्रहवा क बिटिवा, दलिद्रहवा क बिटिवा। हाँ सासू अम्मा, काव कहत हो? का रे दलिद्रहवा क बिटिवा, तनिका नाय जनात बाटे कि कौन जून होत बिया, ई बिस्तरा दोनों जनी छोड़ छोड़ चली गया हो, तहार बाप ले आए के दे दीहें एको बिस्तरा? अब एक बिस्तरा ना रहे तो तहार बाप ना लाय के दे दीहें, जानो, ई हमरन कंटके लागत जाबो, छोड़ छोड़ चली गया हो। सोई जइहें, सोई क उठिहें, तैसे बिस्तर धई के चल परिहें दोनों जनी। हे सासू अम्मा, बहुत देर होत रहा है खाना बनवे के, एक नाते जल्दी से चली गए है, ना बटोरे है, और जिज्जू चली गए हैं जल्दी से ही चारा पानी करे लागिन है, जिज्जू नाय बटोरिन है। बहुत देर होत रहा है आज सासू अम्मा, तबे नाय बटोरे, रोज तो बटोर देत रहे। तोहे दोनों जने के जितना देर होत रहत ना, उतना हमहीं जानित है। हे अम्मा, चला खनवा खाई ला, खनवा होई गया बा। का बनाए हो? ए, काव बनाए है अम्मा? खिचड़ी डारे है, ना घर में आलू रहा, ना प्याज रहा, ना टमाटर रहा, तो काव बनाए? दाल नाय रहा है, खाली कंचिस दाल रहा है मूंगी वाली, एक खिचड़ी डार देहे है, और काव बनाए? जब घर में कुछ नाय रहा। का रे भिखमंगवा के बिटिवा, घरे में कुछ ना रहत, नैहरे से मांग लियाए होते। तोरे नैहरे में नाय बाटे, जरबरिया बाटे, कुछ नाय लाय सकत रहो का? आई कहत होता कि हमरे नैहरे में कुल जरा भरा बा, मांग नाय पाऊ है। अगर हमरे नैहरे में होत सासू अम्मा, तो ऐसे थोड़ी कहतो। चला खाए ला जवन बना बा। इनका बूढ़ा के मन कहत पकड़ के झोंटवा फेंकी, जाए पड़े हरिया, जब देखा तब कौन नस काढ़े रहा थी। ए छोटकी दुलहिन, छोटकी दुलहिन। हाँ सासू अम्मा, आए। हाँ सासू अम्मा, बतावा। ये बतावा, खाना खाए के बहिन ना? खाना मत हम सुबह खाए ले है। हाँ, खाना खाइ लू तो जा अपन कपड़ा लत्ता अच्छे से पहिन ला, बार ओर झार ला, अपन लेटा बैठा जानू। अब इहाँ कौनो काम करे धरे आउ ना। ए सासू अम्मा, अगर छोटका न करिहैं तो के करे? आज हमार मूड़ बहुत जोर से पिरात बा। दलिद्दरे के बिटिया, मूड़ पिराए चाहे गोड़ पिराए जानू, लेकिन हमार छोटकी पतोह कुछ न करे। अरे सासू अम्मा, एक दिन तो कइ लें, आज हमार जीव ना नीक बा। जब कह दिया कुछ न करे तो कुछ न करे, जवन मन कहे जवन करा। हे अम्मा, आज कुछ मंगाई दा, साग सब्जी कुछ नाई बा। साग सब्जी नाई बाटे, सिर्फ रोटी बनाई लिहो, नमक रोटी खाए उठे। ठीक बाटे अम्मा, बनाई लेबे। हे जिज्जी, आज हमारा मूड़ बहुत जोर से पिरात बा, तनकी कमवा कइ लू हो जिज्जी। ठीक बा छोटका, परेशान ना हो, जा तू आराम करा, हम कई लेब। कैसे आराम करिहैं, कैसे आराम करिहैं हो? उन्हीं के मूड़ पिरात है और केहू के नाई पिरात? चल के काम करै। आराम आराम हमरे घर में नाई करे के बा। अरे बूढ़ा, सबके दुख दर्द जाना, वही छोटके के ना जाना करा। बस, और जबान संभाल के बोलू, जानू। हे जिज्जी, काहे इनके मुहे लागी हो? चला चला, तोहरे साथ कुछ ना कुछ कराइ लेई। बड़ी आई हैं ये आराम करावे वाली। नैहरे से कुछ लेके आई होती तो और आराम करती। हे बूढ़ा, या बूढ़ा। का है दुलहिन, काहे गुस्सानी हो? लागत बा उन्हें दोनों कुछ कहीं तबे तो गुस्सानी हो। काव कहीं दोनों, बतावा तो। आज अगर दोनों जनी कुछ कही होइहैं ना तो फिर जाने रहिहैं दोनों जनी, खैर नाय बा। बतावा तो दुलहिन, बतावा के काव कहिस? केकै इतनी बड़ी हिम्मत पड़ गई बा कि जवन पावे उहे कहै? हे बूढ़ा, ई कुछ कहे वहे नाई बा। ई बतावा कि आज तू खनवा काव बनवाए हो? उहे सुखे रोटी बनवाई दिहे हो। सुखे रोटी केथ से खाई हो बूढ़ा? तू बतावा, केथ से खाई? नैहरे में कबो सुखे रोटी भात नाई खावा बाटे। ई तोहरे घरे चलत है, ना खाए हुए है। और हम इतना दान दहेज लेके आए, सुखे रोटी खाए ना आए है, जानू। पैसा रहा ना है, अब मंगवाई सबका ताई मंगवावे पड़े दुलहिन, यही मारे ना मंगवाए। जैसन बाटे कि खाई ला, एक दिन के बात बा। जावे हमरे अलमरिया में अचार रखा बा, अचार ले आए के रोटिया खाई ले कल्ले में, उन्हें का ना बताओ। अचार रोटी वही का बूढ़ा खियावा, अब हम अचार रोटी नाई खाइत है। चुपाई मार के अच्छे से साग सब्जी मंगवाई ला, जानू। इतना हम दान दहेज लेके आए हैं तो तहार सुखे रोटी खाए ना आए है। बड़ी सुखे रोटी बनवावे चली हो। हे बूढ़ा, रही बात दोनों जिज्जी के, तो दोनों जनी इतना पटीदारी न करत जितना तू करत हो। हाँ, मानी थे कि उनके घरे दान दहेज नाय रहा है, उनके बाप नाय दिहे बाटे। ऐसे नाय बा कि जेके बाप दान दहेज नाय देवे तो ओका सुखवाई लेबू, हैं? खाए पिए के न देबू, सुखी रोटी देबू, सुखा चावल देबू खाए पिए के? ई तोहरे घर के रीति है, ई दुनिया के रीत ना है। अब अबे तोका चेतावनी देई थे, सुधर जा बूढ़ा, सुधर जा। अगर ना सुधरू ना तो बलाए के पुलिस तोका हम ना कराई दे अंदर, तबे कहो। 2 महीना होई गए हमें आए, 2 महीना से हम देखी थे तहार नौटंकी। कहियो खिचड़ी बनत बा, कहियो सुखे भात बनत बा, कहियो सुखे रोटी बनत बा। और दिन भर दोनों जिज्जी काम करत रहत, लेकिन जहाँ से आई वहीं से कड़ कड़ बोले शुरू कर दिए। काव की हो, काव की हो। हमार थे तो हमें ना काम करे देते रहो है, तो हमें ना काम करे देते हो काहे ताई? वो दोनों जनी है मस में, वो दोनों जनी ना रहे ना, तब देखी तू हमें सुख दई के दिखावा। जिज्जी, हे जिज्जी, आज छोटका बहुत बढ़िया बोलत हैं। हाँ बहिनी, छोटका के कौनो कमी नाय बाटे जानू, उनके गलती नाय बा, कुल गलती यही बुढ़िया के बा। यही बुढ़िया कुल आटे बहिनी, ये बुढ़िया जवनी बा, ये बुढ़िया अगर सही होती ना, आज सब सही रहत। छोटका देखा तो चोरी चोरी यही कुछ ना कुछ करवाई देत, जब बुढ़िया नाय रहत। का करें जब बुढ़िया वैसे बा। लेकिन आज बूढ़ा पाए हैं। हाँ तो बहिनी, छोटका दान दहेज लेके आई, का वो डेरइहैं हमरी तोहरी की नाय? अब बहुत बढ़िया बात है जौन डेरात नाय हैं। ये छोटका डेराए लगिहैं ना, तो बुढ़िया डेरवावे पाई जाए। जवन ई तहार रौनक चलत बाटे, ई चले वाला ना पाए अब हमरे रहे। हाँ दुलहिन, हाँ दुलहिन, सही कहती हौ, सही कहती हौ, हम तो ये आख्त करबे करत रहे है। उनके दोनों जनी के कहियो नाय मानत रहे, तो इनका मानत रहे है। कहाँ साग सब्जी मंगवाई दुलहिन, एको पैसा नाय बा। कहो बूढ़ा, कुल पैसवा गए कहाँ? तीनों जने कमाए कमाए तोहका देत हैं, मनका अपने नैहरे से लेके आ रहे, कहाँ गा पैसवा? कुल पैसवा बिटीवा के दई दिहे, कुल, कुल पैसवा बिटीवा के दई दिहे। जनबे करत हो बियाह किहे रहे, बिटीवा के कुछ देहे ना रहे। अब पैसवा देई थे तो बिटीवा के हमरे इज्जत होत है घरा में। उठा उठा दई दिहे दुलहिन, पैसा ना रह गया बा। तो हे बूढ़ा, इज्जत बनावे बा तो वही बिटिया कियाँ जाइ के तुहूँ अपन इज्जत बनवा ही लागे, अपन बोरा बिस्तर उठावा और चला। कुल पैसा बिटिया के दई दिहिन, दुइ ठे पतोही के इज्जत ना कइ पावत ही। अब बिटिया के बड़ी इज्जत के ख्याल बा इनका। हे दुलहिन, हे दुलहिन, हमार आँख खुल गई, हमें घरे में से ना निकारा दुलहिन, ना निकारा, हमार आँख खुल गई। अब आज के बाद 1 रुपया ना देबे हम, 1 रुपया ना बिटिया के देब दुलहिन। जाइ दा छोटका, माफ कइ दा, गलती इंसान से होत है। जाइ दा, सास हैं। आज जिज्जी तू कही दिहू, हम माफ कर दे, नहीं तो इनका हम माफ करित ना। इनका हम बहुत नौटंकी देख लिहे, बहुत। हे दुलहिन, तोहरे सबसे हम हाथ जोड़त है, बहुत अत्याचार किहे तोहरे सबके ऊपर, लेकिन अब कौनो अत्याचार ना करब दुलहिन, कौनो अत्याचार। अब जवन मन कहे तवन बनवत खात जा, जवन मन कहे करत जा, हमसे कौनो मतलब नाय बा। हम बिटिया के सिखाए मा आइ गे रहे दुलहिन, बिटिया के, तब इतना अत्याचार करत रहे तोहरे सबके ऊपर।